اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے کھرمنگ الڈنگ سے تشریف لائے ہوئے گلگت بلتستان کے معروف و مشہور شاعر جناب اکبر روحانی صاحب اور اس کے ساتھ تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان مشہور نوحہ خوان منظور حسین نوری صاحب، آپ بھی کھرمنگ الڈنگ سے تشریف لائے ہوئے ہیں۔ تو ہم آپ دونوں کو ویلکم کرتے ہیں اور اکبر روحانی صاحب کو ایک بار پھر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارک ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اتنے مسافت کو طے کر کے یعنی ہمارے گھر میں، ہمارے غریب خانے میں تشریف لائے اور ہمیں آپ کی شاعری، ہمیں امید ہے کہ آپ بہتر شاعری جو اپنا کلام جو آپ پیش کریں گے، ہم آپ سے استفادہ کریں گے۔ ہم آپ سے ملتمس ہیں کہ آپ اپنا کلام سنائیں، اکبر روحانی صاحب۔ یول نہ یول سکیورے گوے یودپی ککا فونونی نہ، مطلب یول پو سی مکالمہ چِک اِن جو ایک طرح سے۔ اللہ، مطلب تینگ اتی برول موجود ہے۔ جس طرح میونگ فنگسے تنگس اِن دینا، بالکل۔ گولا گولا من کن فنگ میونگ شور۔ ہاں، شور جو۔ دوسرے دو علاوہ سے جو، مطلب خصوصاً اے کھرمنگ سائیڈ کن لہ جو، بالکل جو۔ تعلیم اسمیت سے، مطلب یہ تو مختلف سو روزگاری حوالے کھہ فنگسے سونگ، یول پو بی رن چی مگن۔ تو دے حوالے کھہ یودپی جو کلام پو۔ یولی سی زیرید جو، یولی سی زیرید جنمی یولینگ نو اُرے چا گوید۔ واہ واہ واہ۔ یولی سی زیرید جنمی یولینگ نو اُرے چا گوید۔ ہرمولی شوقپا کھئیک تھوب زیرے نہ یانگ فورے چا گوید۔ واہ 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 واہ، بہت زبردست۔ سی سمید بیاسے نہ ننگ نہ سہ کھید کن سکیورے چا گوید۔ گوے اِن نارے کھیانگ ن٘ی کھہ نہ گیاخ کن کھورے چا گوید۔ واہ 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 واہ۔ گوے اِن نارے کھیانگ ن٘ی کھہ نہ گیاخ کن کھورے چا گوید۔ سبحان اللہ۔ زبانہ، یول فنگسے گوے ککونی سی زیرید جو۔ بالکل جو۔ یود نیری جواب چی ینی سی زیرفی دی چا لہ۔ نرفا سکیدے بیاس، گوید تا دوسے دوکسے نہ زا لہ۔ زا لہ۔ خلدسید دیکھہ دوکسے تا ن٘یا گوید ایکھہ ہلتا لہ۔ ایکھہ ہلتا لہ۔ سوسونی کھہ درانگسید ن٘یا گوید جنما لہ رگا لہ۔ جنما لہ رگا لہ۔ زبانہ۔ واہ، واہ، واہ۔ یول سی زیرید جو۔ واہ، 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 واہ۔ یول پو سی زیرید جو۔ یولی سی زیرید، زیرس نارے ن٘ا یانگ لہ سہ ژھق گِک۔ بجید نارے سوسونگ جنمی رگلوخ رگستھو لہ ٹق گِک۔ ٹق گِک۔ واہ، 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 واہ۔ یولی سی زیرید، زیرس نارے ن٘ا یانگ لہ سہ ژھق گِک۔ ژھق گِک۔ بجید نارے سوسونگ جنمی رگلوخ رگستھو لہ ٹق گِک۔ استغفراللہ۔ فرقپا کولے زو، دوکسے مہ زو، ہلتوینگنو سہ ژھق گِک۔ ژھق گِک۔ لقپا کولے نہ بیاس نہ فرالوک سمفو سہ سق گِک۔ سق گِک۔ واہ، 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 واہ۔ سبحان اللہ۔ می میدپا نہ ہائے ژھر نہ سہ کھید مل نہ بروقپو ستور۔ واہ، واہ، واہ۔ می میدپا نہ ہائے ژھر نہ سہ کھید مل نہ بروقپو ستور۔ مل نہ بروقپو ستور، واہ، واہ۔ ہرژوا نہ مل لہ یودپی جینگی سن٘ونپو تھوقپو ستور۔ یا اللہ، یا اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، زبسے کسل، سبحان اللہ۔ می میدپا نہ ہائے ژھر نہ سہ کھید مل نہ بروقپو ستور۔ ستور۔ ہرژوا نہ مل لہ یودپی جینگی سن٘ونپو تھوقپو ستور۔ نور نہ بلانگ پو میدپا نہ سن٘و ہرژینگ نہ ژھوقپو ستور۔ برو نہ ژے ژے نہ چھا نہ نسی بوربی چوقپو ستور۔ زبانہ۔ کیا بات ہے۔ میونی سی چی زیرید جو۔ ہرمول یود نہ گنگمہ لینما تھوبید، نرفا بید تا چا۔ واہ، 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 واہ۔ برس نہ آلو نہ رگو چھوغو یودپی بلان٘ی شا۔ بلان٘ی شا۔ واہ، واہ، واہ۔ پنجابی ٹرو نہ ژھونما تھوبین دوکسے چھون لہ زا۔ چھون لہ زا۔ غبیر پو فرسے نہ کھیان٘ی منے زا کھولق نہ چا۔ واہ، ماشاءاللہ۔ زبسے کسل بیونگ، زبسے کسل بیونگ، پورا بند جو۔ واہ، واہ، واہ۔ یول فنگسے گوے ککا فونونی سی۔ واہ، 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 سبحان اللہ۔ ہرمول یود نہ گنگمہ لینما تھوبید، نرفا بید تا چا۔ برس نہ آلو نہ رگو چھوغو یودپی بلان٘ی شا۔ شا۔ پنجابی ٹرو نہ ژھونما تھوبین دوکسے چھون لہ زا۔ زا، واہ، واہ۔ غبیر پو فرسے نہ کھیان٘ی منے زا کھولق نہ چا۔ ماشاءاللہ۔ یول پو سی زیرید جو۔ واہ، واہ۔ دو اِن نہ یان٘ی ن٘ا لہ مہ زیر کول زیرے نہ سپود۔ واہ، واہ، واہ۔ یودپی سہ کھید پو ژونگسے نہ ہرن٘ین دون ن٘یا نہ چود۔ چود۔ واہ، واہ، واہ۔ دوبارہ کسل بیونگ، دوبارہ کسل بیونگ۔ دو اِن نہ یان٘ی ن٘ا لہ مہ زیر کول زیرے نہ سپود۔ سپود۔ یودپی سہ کھید پو ژونگسے نہ ہرن٘ین دون ن٘یا نہ چود۔ چود۔ ہرکیمہ زچس پو منگمو، ہرکیمہ زچس پو منگمو زوسے نہ مہ زیر ہے خنود۔ چود۔ ینگ سننگی نہ فیونگ تیاری اِن زیرے نہ لزوت۔ استغفراللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ینگ سننگی نہ فیونگ تیاری اِن زیرے نہ لزوت۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ تم کُن لددے نہ زیر تا یان٘ی لوقسے اونگما یود۔ واہ واہ، ینگ قسم جی۔ تم کُن لددے نہ زیر تا یان٘ی لوقسے اونگما یود۔ جنمو نی مِنمی سنم پو چھدے مِک لہ تھونگما یود۔ واہ، واہ، واہ۔ ماشاءاللہ، جنمو نی مِنمی سنم پو چھدے مِک لہ تھونگما۔ ہلتوا سی یُولِنگ نُو دونگ زیرے نہ یانگ لہ برونگما یود۔ برونگما یود۔ ن٘ا سی زیرُوکتا۔ کتنا خوبصورت منظر کشی کی ہے آپ نے، دوبارہ کسر میں۔ یاد نہیں۔ تم کُن لددے نہ زیر تا یان٘ی لوقسے اونگما یود۔ اونگما یود۔ جنمو نی مِنمی سنم پو چھدے مِک لہ تھونگما یود۔ واہ۔ ہلتوا سی یُولِنگ نُو دونگ زیرے نہ یانگ لہ برونگما یود۔ ن٘ا سی زیرُوکتا لین یان٘ی سی گنگمہ ژونگما یود۔ واہ، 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 واہ۔ زیربا نہ یانگ یُول فنگسے گوے کاکا فونگ نہ زیرید جُو۔ یُول ینگ سکیورے نہ گوا لہ ن٘ئی تونگو میدپا چنگ۔ گیدپا سکھیاد پو مید لُوسے نہ ن٘ی نُو کھیُود نہ خشنگ۔ کھیُود نہ خشنگ۔ سن٘یاد چِک فُروفری سبق پو سہ سونگ فنگمی سن٘یاد پو ینگ۔ علمی لمِنگ نُو تھونگسے نہ شور میونی تنگسے رگیانگ۔ رگیانگ، واہ۔ زیربا نہ یُولی زیرے جُو، علمی لمِنگ نُو رگیانگ پو نہ ہرژیک کھن پو ینگسے اِن۔ فیونگسے فُروفرونگ سکول پو تھڑانگ بیاسفو ینگسے اِن۔ یُولی پو سُوم پو مید نہ یُولینگ دینگ نُو ینگسے اِن۔ ینگسے اِن، واہ، واہ۔ علمی ژھرینگ نُو یودپی گلاب زگورفو ینگسے اِن۔ واہ، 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 واہ۔ دینا، مطلب پورا کلام پو کھرینگ دی یو بہت ن٘ا لہ پسند کھوے جُو۔ ماشاءاللہ جُو۔ جُوکسے فُوتُم لہ یود سُو یدانگ ن٘ا لہ غبُول دنے۔ واہ، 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 جُوکسے فُوتُم لہ یود سُو یدانگ ن٘ا لہ غبُول دنے۔ ڈیمبر لہ جُوکسے بیاس ن٘ا ہوتونگ یان٘ی غُل دنے۔ واہ، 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 واہ۔ ڈیمبر لہ جُوکسے بیاس ن٘ا ہوتونگ یان٘ی غُل دنے۔ حق اِن دِری نہ فچوستا چھوگو دُوکسے خُل دنے۔ خُل دنے۔ لزوقتا کھیان٘ی سی سترقجی نہ ننگ کُن سگُل دنے۔ واہ، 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 واہ۔ دینا۔ ماشاءاللہ۔ کاکا کھونگ نہ ینگ زیرے جُو۔ چِہ غدیا نہ گنگسے دُوکتُو ن٘یا چنگ سہ مید یُولِنگ۔ تعلیم و تربیت نہ ندی سمن ژھا سمن کھنِنگ۔ زد فی سکھیاد پو زدمسے کھورے دُوکتُو گا برانِنگ۔ سترقجی نہ رگیانگ پو تنگسے نہ لم چد فی ہرژانگبا رِنگ۔ سترقجی نہ رگیانگ پو تنگسے نہ لم چد فی ہرژانگبا رِنگ۔ زیربا نہ یُولی زیرے جُو۔ رِن مید بیاسے نہ چُوکسے یان٘ی سونگ فی دے ستغو۔ ستغو۔ سُو اونگسے فیک کھے تنگسے نہ غوس دُوک نہ لو نہ لو۔ ہرمق دُوک نہ ژول بی اِن ہے یُولِنگ ترقیاتی زگو۔ زگو۔ چھولم رگلم، چھولم رلم ہرکلم چدے اِن نارے کھیانگ نہ کھو۔ کھو۔ سبحان اللہ۔ دینا زیرے جُو۔ منظر کشی کے خوبصورت منظر کشی کے واللہ۔ ن٘ا سی یُولی ینگ دینا لیگی خطرناک کڑے زیرے جُو۔ ن٘ا سی چفے کھہ فچوس فی اورسیر پو مِک لہ ستور۔ اللہ، ماشاءاللہ۔ ن٘ا سی چھپھے کھہ فچوس فی دے ڈاکٹر پو مِک لہ ستور۔ ن٘ا سی بروفے کھہ فچوس فی دے ماسٹر پو مِک لہ ستور۔ ن٘ا سی ہلفے کھہ فچوس فی منسٹر پو مِک لہ ستور۔ ماشاءاللہ۔ ن٘ا سی چفے کھہ فچوس فی اورسیر پو مِک لہ ستور۔ ن٘ا سی چھپھے کھہ فچوس فی دے ڈاکٹر پو مِک لہ ستور۔ ن٘ا سی بروفے کھہ فچوس فی دے ماسٹر پو مِک لہ ستور۔ ن٘ا سی ہلفے کھہ فچوس فی منسٹر پو مِک لہ ستور۔ سبحان اللہ۔ زیربا نہ، کاکا فونگ نی ینگ زیرے جُو، تھدکھار گنگو دے دونمی وخی مِک لہ تھونگما مید۔ مِک لہ تھونگما مید۔ سمبو یُولِنگ نُو سُوی سہ دُوگید زیربو تھونگما مید۔ تھونگما مید۔ ینگ اِن ان٘و نہ ژوخ ن٘ا سی تا ینگ لہ برونگما مید۔ برونگما مید۔ لے یُول ن٘یا لہ بیوس ینگ بخشش ن٘ا اونگما مید۔ ینگ کسر جی پر، واللہ۔ تھدکھار گنگو دے دونمی وخی مِک لہ تھونگما مید۔ سمبو یُولِنگ نُو سُوی سہ دُوگید زیربو تھونگما مید۔ ینگ اِن ان٘و نہ ژوخ ن٘ا سی تا ینگ لہ برونگما مید۔ لے یُول ن٘یا لہ بیوس ینگ بخشش ن٘ا اونگما مید۔ زیربا نہ یُولی ینگ زیرے جُو، حق نہ کھترانگ پو یان٘ی سی زیرسید برینگ ریرے۔ اما خپیرے نہ ن٘ا سی زیرید ینگ لہ کوید نہ رے۔ کوید نہ رے۔ خش نہ رگالُوکھ نہ تھدکھر گنگو گار می تھوب ژلے۔ گار می تھوب ژلے۔ گیود لوکھ سی وخ چی اونگ نہ گوروک ینگ لہ یُول برلے۔ برلے۔ دو کھونگ ن٘یسکی بحث پو مہ چھمفا نہ جُو ختم مہ گوا نہ ن٘ا سی زیرس جُو۔ شخ بے دوغے سہ مید ن٘ا لہ لے تم پو ییکھہ چود۔ تم پو ییکھہ، واہ، شخ بے دوغے سہ مید ن٘ا لہ جُو تم پو ییکھہ چود۔ زیر زیر بیاسے نہ ن٘یسکو لہ چنگ فنکھے مید لے ژھود۔ ژھود۔ سنِنگ کُن مہ رن مہ لُوس نہ سی رین چِک ن٘ی فی لہ تھود۔ تھود۔ اکبر علی روحانی نہ ن٘یمبو یدانگ سہ رگود۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت اچھا، بہت اچھا جی واللہ۔ آپ نے جو منظر کشی کی ہے، وہ اس میں جو ہے کیا ہے، بہت جواب، ماشاءاللہ۔ کمال کی آپ نے جو ہے نا منظر کشی کی ہے۔ اِن جُو، ماشاءاللہ۔ ن٘ئی می چِک کھوانگ شی ریسنٹلی کراچی 65، 55 سال کراچی تو سنگھ کھوئے اسی یہی حالت ہے۔ بھائی یہاں دیکھو، ہو بہو، ہو بہو یہی وہ جو منظر کشی آپ نے کی ہے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے اور اس سے بہتر کلام لکھنے کی آپ کو توفیق دے۔ سبحان اللہ۔